Mưa i chon, gon gu pamat. Mưa i khat khơn, phưan di chơ no lơ rnyưm. Ta ngŏ sing de thuk, te ăn uk rnyưm sing de gran. Ta ngŏ sing de thuk, te ăn uk rnyưm sing de gran. Ta ngŏ sing de am blia, te ăn sia chai thi de am mơ gon lơ lĕ tăng chai hăm hian. Ta ngŏ de am mơ gon blia, te ăn sia chai thi de mơ gon am lơ lĕ am hian. Smai lơ kon Kơmŭ ntu sril. Gi mơ supasit de ô teng khưan sơlăp Kơmŭ sơpho. At cha am thưk phau riang lư mưan yo. Te na mơ ko tam, ô guñ Kơmŭ mep ni lĕ ô mep ni da adit. Mưa de thuk, briang nhang tăm kôk. Mưa de rôk, briang nhang tăm kal. Mưa de ah, briang kro bơ. Mưa de pơ, briang nhang tăm kal, huat pik. Gi mơ nisai mơnut. Ding ni pha khăm Pha Chau bo de son i mep ni. Kho khôp chai bo kôt share, kôt like lĕ comment da lai kan di Kơmŭ i, Siwit gi nong ah wang. Lian jơmư jơmư da lawang, pên labop. Am mơ chu kơn la kơn, chu teng la teng mưan mak gon. I am mơ neo ni. I tăng chơ teng. Khôp chai sơrmơ bo athithan phưa lĕ mñăng ô lơ rnyưm. Thi a kon Kơmŭ mñăng phưa cha chalơn kau na, tăng chai mñăng sơrmơ, am mơ mñăng thamada. Tăng chai. Hua kho chi hian sigi: Ta itsa gon sua. Ta ngŏ gon ơ neo am lơ. Ta ngŏ gon ơ sua. Ta ngŏ gon ơ am lơ. Ta tơrgăt sa cha teng chơ, hôi ô chi bươn lơ. Ta tơrgăt sa ô cha teng neo jơ, neo am lơ, hôi ô chi bươn lơ, chi blia, chi chalơn. Sigi chi kai hian brom yo. Mñăng bar sam rop lĕ tăng chai mñăng je kon. Tham deni im khau chai. Pho pha khăm jru, lĕ go yak, lĕ go lăm bak thi chi khau chai ngai ngai am bươn. Pho Pha Chau i am mơ mơnut. Gơ am khit mep mơnut. Lư khit mep gơ. Yes. Kho Pha Chau meta. Kho Pha Chau uai phon siwit, kan ngan, kan hian kon. Yeng kon bo ăn lơ, juk gi mơ juk jơ. Yeng kon bo ăn lơ, juk gi mơ juk jơ. Chi mot kon bo chi teng lô lô lê lê, ăn am mơ yong ma yam, sia bia sia kơmul, sia chơ, mơ lơ sing sia sia. Kho Pha Chau meta khon i lơ chum gon. Yeng kon i lơ. Kon i, am kon briang. Kơt yo i, am kơt yo briang. Chan lơt a, pe kon le, chim ro, chim bhiang kbar, chim trong, chim kưn si. Sanan, kho Pha Chau yeng bo lơ, yong ma tong athithan, an pakempi, ora yo bot, mơ tua yang, mơ mar, mơ kong tai, mơ kechok, ne nam tak tưan, wa klao mok son mengai. Tua yang kon ô kap kơmun ô, ô nak teng sơrmơ yo kon. Joi na kan hian, joi mon yo hian ik, hian chang ik, pho chi di ăn kon bươn lơ. Achan sum mon yo, ô guñ teng sơrmơ pakle pakembra. Yeng kon, yeng je ne, je kbar gon mơ gon yo môt tahan la, nong mơ gon chim kưn, yat ye sana sana ko yeng lơ sơrmơ. Yi khư phi nong ai. Ao la, la ma ko vôk ko ma ko tit. Phak ro rak ô' kmbra' gôn, thiim ngaan cmro' bolo jôm gôn. Rak lè sr'èèng. Thwng rôt smoot khuuñ bolo jôm gôn. Ma pooy gôn lôk bôk lwk yông thao ma' kè, khu soon, sitnyaphibaan, aacaan, phu pôk khong tè la gôn. Kho Pha Cau sông uay phon, nun caleun lôm. Sgi jiang sw Phêng Sanlaseun bôt 37. Kheuy hian hrôm yo' lèèv. Khrong lèèv. Vêla hian hme' da' mw sgi. Kasat David go lav nwng ke: ຢ່າກັງວົນໃຈໃນເລື່ອງຄົນຊົ່ວຮ້າຍທັງຫຼາຍ ຢ່າໄດ້ອິດສາຄົນທີ່ປະພຶດຊົ່ວຮ້າຍ. ບໍ່ດົນພວກເຂົາຈະຫາຍໄປດັ່ງຕົ້ນຫຍ້າທີ່ຫ່ຽວລົງ ພວກເຂົາຈະຕາຍ ດັ່ງພືດພັນທີ່ຫ່ຽວແຫ້ງ. ຈົ່ງໄວ້ວາງໃຈໃນອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າ ແລະ ເຮັດດີ ຈົ່ງອາໄສຢູ່ໃນດິນແດນຢ່າງປອດໄພເຖີດ. ຈົ່ງຊອກຫາຄວາມສຸກໃນອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າຂອງເຈົ້າຊະ ພຣະອົງຈະໂຜດໃຫ້ຕາມຄວາມປະສົງຂອງເຈົ້າ. Hrôm yo' athithaan. Pha Yông, Pha Koon, Pha Hmmaal Bolisut, khop khun Pha Cau samlap pha vacana pha kham Pha Cau, thi hua kho lav sah ta' itsa, ta' kavôn kavaay to gôn sua thi bwan le', bwan mia, bwan kmuul, ah rmaang pho' sivit sua. Ô Pha Cau euy, ta' an i' ngo' i' ngkeer, tè an i' dwn da' khuam cing, dwn da' khuam thuuk tong. Athithaan kro sati panña kro deh. Kho faak phi noong am smaay, dôôy sapho' ya' Ooy, kmbra' Can Viangsay, cu' yoh si hông mo. Kho Pha Cau yiav ya raksa, phôp pa khuam tong kaan. Lè ya' Can, phañaat haay hèèng, kho Pha Cau sông nam, yiav ya raksa. Kho Pha Cau khum khong koon nai Pha Ông. Am ah me' ñaak samlap Pha Cau. Athithaan kho Pha Cau sông nam Phonthip, koon aacaan Deun, keut steroid ma' maam pi khwn tua. Kho Pha Cau sông nam ya' Phim man yo', kho Pha Cau sông nam. Athithaan moop phi noong jip moon jip hèèng thi phañaat rôkha bang biat. Ô Pha Cau euy, athithaan moop pha kham sgi, an ge tam da' hrñiam i', an phi noong ke gôn tang cai hmñiang. Kho athithaan kro sati panña kro deh da' jw Pha Yêsu Khrit Cau. Amen. Kasat David meh môôy gôn thi guuñ. Kasat David am da' meh kasat toon ni', meh tahaan kasat Sôn. Kasat Sôn itsa briang hoong phêng. Lav na muh phi noong. Lav sah kasat Sôn phaan gôn phan phan, tè David phaan gôn mwn mwn. Ôôy, cu' hrñiam nak smo. 1 Samuel. Phi noong euy, briang lav nam ni' lèèv na, ge ot yot di', cu' hrñiam. Tè ni' bo ma' bo khw hoong phêng, lav nan na. Ma' cmkwn hoong phêng hlang caak no ti swk gaay. ຫຼັງຈາກທີ່ດາວິດໄດ້ຂ້າໂກລີອາດ ແລະ ຂຶ້ນມາພ້ອມພວກທະຫານແລ້ວ ບັນດາຜູ້ຍິງຈາກຫຼາຍຫົວເມືອງໃນຊາດອິດສະຣາເອນກໍໄດ້ເຂົ້າມາຫາກະສັດໂຊນ. ພວກເຂົາໄດ້ຮ້ອງເພງຢ່າງຊົມຊື່ນຍິນດີ ທັງຕີກອງ ດີດພິນ ແລະ ຟ້ອນລຳ. ໃນການສະເຫຼີມສະຫຼອງຄັ້ງນີ້ ພວກຜູ້ຍິງໄດ້ຮ້ອງເພງວ່າ ໂຊນໄດ້ຂ້າສັດຕູຫຼາຍພັນຄົນ ແຕ່ດາວິດນັ້ນໄດ້ຂ້າສັດຕູຫຼາຍໝື່ນຄົນ. ກະສັດໂຊນບໍ່ພໍໃຈ ເມື່ອໄດ້ຍິນເພງນີ້ ສະນັ້ນເພິ່ນຈຶ່ງໂກດຮ້າຍຫຼາຍ. ເພິ່ນເວົ້າວ່າ ສຳລັບດາວິດນັ້ນ ພວກເຂົາອ້າງວ່າໄດ້ຂ້າຫຼາຍໝື່ນຄົນ ແຕ່ສຳລັບເຮົາ ພວກເຂົາໄດ້ອ້າງວ່າເຮົາໄດ້ຂ້າຫຼາຍພັນຄົນເທົ່ານັ້ນ. ພວກເຂົາຄົງຈະແຕ່ງຕັ້ງໃຫ້ເປັນກະສັດຕໍ່ໄປ. ນັບຕັ້ງແຕ່ວັນນັ້ນມາ ເພິ່ນກໍເກີດອິດສາ ແລະ ເຈັບຕາເບິ່ງຕົວດາວິດບໍ່ໄດ້. Phi noong euy, gi gôn sua itsa gôn le'. Toon ni' ge am da' sua, tè ge leum ce' sua mwa ma' cmkwn hoong phêng, foon lam Yêrusalêm toon rap mwa mi khaav David phaan Goliat. Èk 3 sook, vaang 3 mèt, thaa thaay kong thap Israel 40 mw 40 psiam. Da' gôn trmuk ma mwa gaay yo', phaan Goliat bwan. Tha meh phaan ô' bwan, Palestine ce' meh khooy Jiv. Tha bo phaan ô' am bwan, bo meh khooy ô'. Bo kasat Sôn knuun twk yo', tahaan knuun twk yo', naay phôn naay phan knuun twk yo'. Tè David jap glaang se' da' kasun, katpat katpat, vat kmpông ñak. Kmpông, thèèn thi ñak kmpông ce' ting ka rwang, ai ting ka ruup, pho' meh Pha Vinñaan Bolisut jooy David. David phiang tè ka lè môôt glaang se' kathun lè vat. Pha Cau deun rwang, Pha Cau meh gôn deun rwang. I' phiang tè môôt kasun, glaang se' kasun, lè ka yoh dwn to na, ka yoh cat kaan Goliat, lè Pha Cau tèèng êng. Ao, Halêluya, Halêluya! Pha Cau tèèng êng. Sana sôngkhaam, gôn hoong phêng ñoong. Kasat Sôn piik, at at at, ma bi bi si bi looy. Ka tam kloong, ka tam hrñiam. Hrñiam biat ook glôk biat adai. Ôôy, haan lèèv. Sanan caak mw ni' taam coong laang coong phaan David côn theung ການເສິກ ກະສັດໂຊນ ຫານ ເມື່ອອາຍຸດາວິດ 30 ປີ. ຕອນຊອກດາວິດ ຄືຈະປະມານ ດາວິດປະມານ 20 ປີນີ້ແຫຼະ. ແຕ່ໃຊ້ເວລາ 10 ປີ ຕາມລ່າ ຕາມຈອງລ້າງຈອງຜານດາວິດ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ, ພະຍາດອິດສາ ເຮັດໃຫ້ຕາບອດ, ພະຍາດອິດສາ ເຮັດໃຫ້ຕາມືດ, ພະຍາດອິດສາ ໃຫ້ຕາຈິດຕາຍ. ຮາເລລູຢາ. ສະນັ້ນ ກະສັດດາວິດ ກອຈ ເພາະ ເກີ ອຳ ອິດສາ. ຢ່າກັງວົນໃຈໃນເລື່ອງຄົນຊົ່ວຮ້າຍທັງຫຼາຍ. ຕາ ກັງວົນໃຈ ກັບ ກົນ ຊົ່ວຮ້າຍ ທັງຫຼາຍ. ນໍ ອະ ລົດ ອະ ກາງ ອະ ຣະມາງ. ອິ ອຳ ເນີງ ຊະ ນໍ ເບືອນ ຍໍ ເມິ. ນໍ ເບືອນ ເລິ ຫຼື ເບືອນ ຣາຍ, ນໍ ຕິດໜີ້ ຫຼື ນໍ ໄຈ ລົຈ. ນໍ ເບືອນ ເລິ ຫຼື ເບືອນ ຣາຍ, ນໍ ເບືອນ ຊົ່ວ ຫຼື ເບືອນ ຮ້າຍ, ນໍ ຕິດໜີ້ ຫຼື ເຕຈ ຢາມ້າ ຢາສານ ຫຼື ລາກ ລົຈ ລົບ ຫຼອກລວງ ບຣຽງ. ຫຼື ອັນ ກອນ ເຢາະ ເຕຈ ເລາະ ມາ ມະ ຈາງ. ມາກ ແນວ ທີ່ ອິ ອຳ ເນີງ. ອາດຈະ ລົບ ບຣຽງ ລາກ ບຣຽງ ຕົວະຕົ້ມ ບຣຽງ, ອິ ອຳ ເນີງ. ອິ ເນີງ ຄື ນໍ ອະ ກາງ ອະ ລົດ ອະ ກະມູລ ອະ ທະນະ, ເຄື່ອງ ເບລຍ ໃສ່ຄໍ ໃສ່ແຂນ. ແຕ່ ອິ ອຳ ເນີງ, ມາກກວ່າ ນີ ອິ ອຳ ເນີງ. ຣະເຍືອມ ນໍ ອິ ອຳ ເນີງ. ກະເປົາ ນໍ ອິ ອຳ ເນີງ. ນໍ ອະ ໜີ້ ເນິມ ເມິ ອິ ອຳ ເນີງ. ມື ເກີ ເມິ ບຣຽງ ຈີ ຍຶດ ກາງ ຍຶດ ລົດ ນໍ ອິ ອຳ ເນີງ. ມື ເກີ ເມິ ຕຳຫຼວດ ຈີ ເຢາະ ກຣຶບ ອິ ອຳ ເນີງ. ອິ ເນີງ ຄື ອິ ກູຍ. ກີ ແຫຼະ ດາວິດ ເລົາ, ຕາ ກັງວົນ ຣະເຍືອມ ຕະ ເລື່ອງ ກົນ ຊົ່ວຣ້າຍ. ມາກ ບັດ ອິ ກໍ ອຳ ເນີງ ຊະ ນໍ ຊົ່ວຣ້າຍ. ອິ ເນີງ ສິ່ງ ນໍ ອະ. ແຕ່ ມາກ ບັດ ອິ ກໍ ອຳ ເນີງ ນໍ ເມິະ ກົນ ຊົ່ວຣ້າຍ. ແຕ່ ອິ ກໍ ຈຸ ເດະ ສິ່ງ ນໍ ອະ. ອິ ກໍ ຈຸ ມະ ສິ່ງ ນໍ ເບືອນ. ອິ ກໍ ຈຸ ເມືອນ ນໍ. ເມິະ ຫຼື ອຳ ເມິະ? ຕໍ່ ເຢາະ. ຢ່າໄດ້ອິດສາຄົນປະພຶດຊົ່ວຮ້າຍ. ຕາ ທຸກ ຣະເຍືອມ ກັບ ກົນ ຊົ່ວຣ້າຍ. ຕາ ອິດສາ ກົນ ຊົ່ວຣ້າຍ. ກະບາຣ. ຕາ ທຸກ ຣະເຍືອມ ກັບ ກົນ ຊົ່ວຣ້າຍ ແລະ ກໍ ຕາ ອິດສາ ກັບ ກົນ ຊົ່ວຣ້າຍ. ເພາະ ນໍ ຊົ່ວຣ້າຍ. ນໍ ແຕງ ຈຶມ ແນວ ທີ່ ນໍ ຈີ ເບືອນ, ນໍ ແຕງ ຈຶມ ແນວ ນໍ ຈີ ອະ, ນໍ ແຕງ ຈຶມ ແນວ ທີ່ ນໍ ຈີ ມະ. ແຕ່ ອິ ເດ ຄຣິສຕຽນ ຄວນ ເມິະ ຈີ ແຕງ ແນວ ນີ? ຄຣໍ ອັນ ເບືອນ, ອັນ ເບືອນ ອັນ ອະ ອັນ ຣະມາງ. ລາກ ລົຈ ລົບ. ແຕງ ລົຈ. ກູ້ຢືມ, ຢາມ້າ ນີ ລົມ ຣາຍ. ມາກ ແນວ ນໍ ແຕງ. Yes. ສະກີ ອິ ກູຍ. ປະເທດລາວ ເຈົ້ານາຍເຮົາລົງມາ. ໂອ້ ໜ້າເສຍໃຈ ຄົນທຸກຈົນໄປລັກໄກ່ ກໍຍັງຈັບເຂົາໃສ່ຄຸກ. ຊິໄປຈັບເຂົາເຮັດຫຍັງ ໄກ່ໂຕດຽວ. ເວົ້າຈາກັນ ເພາະເຂົາທຸກ ເຂົາບໍ່ມີ. ສະນັ້ນ ເຈົ້ານາຍ ກໍ ອະ ຄວາມເມດຕາ ກໍ ເຂົ້າໃຈ ຊະ ກຸງ ກາງ ອິ ທຸກ. ແລະ ນຳ ລົຈ ຫະເອຍຣ ຈຸ ສີ ຄຸກ ຕັງ ເມິ, ປັງກະ ເກີ ເລົາ. ຂອບຄຸນພະເຈົ້າ. ຕາ ອິດສາ ກົນ ແຕງ ຊົ່ວ. ຕາ ອິດສາ. ຕາ ກະວົນກະວາຍໃຈ. ຂໍ້ 2. ບໍ່ດົນ ພວກເຂົາຈະຫາຍໄປດັ່ງຕົ້ນຫຍ້າທີ່ຫ່ຽວລົງ. ພວກເຂົາຈະຕາຍດັ່ງພືດພັນທີ່ຫ່ຽວແຫ້ງ. ອຳ ເຣິງ ພວກ ນໍ ຈະ ລາຈ ເຢາະ ເມືອນ ຕູດ ຈິດ ທີ່ ໂຊນ ຢູຣ. ພວກ ນໍ ຈະ ຫານ ເມືອນ ດັ່ງ ຕູດ ສະອອງ ສະໂຣຍ ສະແລວ. ອິ ອຳ ເນີງ. ອິ ເນີງ ສິ່ງ ນໍ ອະ ນໍ ເບີ ນໍ ມະ. ກໍເລີຍ Kavôn kavay ma bi bi si bé lôy. Gré' kmbra' glé' yo'. Mé yèng mé, no hnay ah mia, ah kmuul, ah gaang, ah lôt, ah to', ah tang. Yé lé be lam. Mé oro thuk hrñwam, oro oré kena, mam kumbo. Gi cmkwn gu' lau yo' glé'. Ô' gu' mèt samay ô' nong yat da' kung i'. Kavôn kavay, itsa kap gôn sua ta' yo'. Am hrông phuak no ce la' yoh mwan tuut s'oong. Sroñ cuur, lèèv go ce haan. Ting un, ting un, tamruat ywt lèèv, thanakhaan ywt lèèv, ah khadi lèèv. Mwa cu' no sroñ nay yam ni', sroñ nay ge ni', hiav hèng leuy ge ni'. Phrakhamphi lau khuam may sroñ na, mwan tuut s'oong sroñ na si' gi. An i' pho cay sing thi i' ah. Tèng srma', tèng le', tèng hôôc, tèng thavay kiat Phracau. Lè Phracau ce uayphon, da' véla dé Phracau, da' ngor dé Phracau. Tha Phracau uayphon, lè deun da' ñaang da' ngor dé Phracau, ce meh ah tamruat yoh catkaan. Ce meh ah thanakhaan yoh ywt, ce meh ah gôn yoh lau ce ni' meh, mé di ni ô' 300 laan. Lang ce ni' gôn ngai mai, ce mé ya. Roi na lè gi, 150 laan. Hôôc dé itsa, kavôn kavay. Thang thang no hèng kavôn kavay kua dé, tè no am phwwn an dé neng. No yat be' yat mah sabay, yoh gi yoh hnay. Tèng an dé thuk hrñwam, tèng an dé itsa, tèng an briang yèng sah no samkhan, tèng an briang yèng sah no ni' kéng. Thi thè mwan tuut s'oong haan sroñ ta' yo'. ພວກເຂົາຈະຕາຍດັ່ງພືດພັນທີ່ຫ່ຽວແຫ້ງ. No ce haan yo'. Amén, haléluya. Yèng bôt 49 kho 5 nam lau tang me' gi. 49 kho 5, yèng ram yo', ya', lau tang me'. ຂ້ານ້ອຍບໍ່ຢ້ານໃນຄາວອັນຕະລາຍ ເມື່ອຖືກສັດຕູອ້ອມລ້ອມຂ້ານ້ອຍໄວ້ ເມື່ອຖືກຄົນຊົ່ວຮ້າຍ ຜູ້ທີ່ວາງໃຈໃນຄວາມ ຮັ່ງມີ ອວດດີໃນຊັບສິນອັນໃຫຍ່ໂຕຂອງເຂົາເຈົ້າ. ຄົນຜູ້ໜຶ່ງໄຖ່ເອົາຊີວິດຂອງຕົນເອງບໍ່ໄດ້ເລີຍ ຈ່າຍຄ່າຊີວິດໃຫ້ພຣະເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຈັກເທື່ອ ເພາະຊີວິດມະນຸດນັ້ນ ມີຄ່າສູງຫລາຍ. ສິ່ງທີ່ລາວມີກໍໄຖ່ເອົາຊີວິດບໍ່ພໍຈັກເທື່ອ ເພື່ອຮັກສາລາວໃຫ້ພົ້ນຈາກຂຸມຝັງສົບ ໃຫ້ມີຊີວິດຢູ່ສືບໄປເປັນນິດ ບໍ່ໄດ້. Kmuul véét man haan am bwan, véét man haan turmaan am bwan. Véét pathéét thang turmaan bwan, véét lôông bwan, tè véét man haan am bwan, véét man cu' am bwan. Tong cu', tong thau, tong haan. Amén, haléluya. Khak lam khak phrakham Phracau, phinong, sutyot lam sutyot, yes. Kau cak yoh yoh, ta' thuk klong thuk hrñwam kap briang thi ah rmaang thi be' me' tam tè, kung dé lw kung briang lw maan da' mwang tam tè. Song, ta' itsa gôn sua, ta' thuk cay, thuk klong thuk hrñwam kap gôn sua, ta' itsa gôn sua. Deun da' ngor dé Phracau, tèng taam Phracau bok. Ñang song saam rop, bwp yo' hmmé', tha phinong phlaat sia cay. Phracau uayphon. Amén.